Ministériu Edukasaun sei rekonverte tékniku vokasionál Malivaka ba sekundáriu jerál, hodi redús estudante iha eskola Dom Martinho. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hato'o kestaun ne'e bainhira vizita Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho, hodi rona preokupasaun no problema ne'ebé mak eskola ne'e enfrenta durante ne'e, liuliu kona-ba espasu ba estudante sira la sufisiente, hodi obriga manorin sira fahe estudante sira ba turma tolu. Hafoin haree no rona problema ne'ebé mak Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho enfrenta, Ministru Edukasaun interinu hateten, tinan ne'e Ministériu Edukasaun sei rekonverte Eskola Tékniku Vokasionál Malivaka ba Eskola Sekundáriu Jerál, hodi redús númeru estudante iha Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho. Ohin iha dadeer-saan ne'e ita bá vizita hela Eskola Sekundáriu Dom Martinho Lopes Maliana nian. Iha preokupasaun barak mak señór diretór lamenta iha ne'ebá, kona-ba espasu salas de aulas ba estudante sira. Tanba estudante ne'ebé barak tebetebes, entaun espasu ba sira la to'o. Tanba ida-ne'e mak sira fahe ba turnu tolu. Dadeer-saan tama até depois meiudia, lokraik mai fali. Turnu tolu. Agora ba ezame nasionál, sira tenke uza eskola hira kedas ne'ebé mak iha ne'e, Dom Martinho rasik. Depois, Yamato Malivaka. Depois, uluk, tuir informasaun katak sira uza mós INFORDEPE, salaun INFORDEPE, ba sira prosesu ezame nasionál ne'e. Tanba estudante barak liu, tanba ida-ne'e maka tinan ne'e ita halo rekonversaun fila fali Eskola Téknika Vokasionál Malivaka ne'e ba ensinu sekundáriu jerál. No mós sira mós iha klase paralelu rua. Ida iha Balibo, ida mós Lolotoe horiseik ne'ebé mak ita bá vizita ne'e. Para atu nune'e redús taxa de matrikulasaun iha ensinu sekundáriu Dom Martinho Lopes rasik. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela estudu iha Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1 Dom Martinho Maliana besik 3000 ho profesór 60 resin. Lamberto da Silva, GMN.